Eer olsaydı lafın kapkanı. Kim esap alêr lüzgeri, o ekämeyecek. Kim esap alêr bulutları, bişey biçmeyecek. Ekklesiast kiyadı, 11-ci baş, 4-cü er. Yazıcı Betti Mahalik deer, ani bizim günnerimizdä insan çok kullanêr eer olsaydı laflarını. Benim yaşamam käämil olaceydı, eer olsaydı başka işim, başka evim, başka türlü suratım, başka karım, başka kocam, ya da olsaydım nicä te o anılmış filan, angısının yaşaması taa käämil, taa dooru, taa şen. Bän kararladım bu afta aalaşmamaa laflarlan eer olsaydı bendä, ama onun erinä kullanmaa benim yaşamam käämil. Var mı fark? Belli ki var. En azdan üç. İlk, sevineräk yaşamaya, angısını yaşêêrsınız, siz bulunêrsınız büünkü gündä, diil gelecektä ya da geçmiştä. İkinci, sän şükürsün, da bu seni mutlu eder. Üçüncü, siz yapêrsınız hepsini, ne geler elinizdän, beklämeyeräk, ani nezamansa, açan olacek hepsi nicä bekleersiniz, ozaman yapacenız, ne düşünärdiniz yapmaa. Açan biz tutunêrız kapkana, yaşamam olaceydı ii, eer olsaydı te bu ya da öbürü, ozaman kaybederiz baalantıyı te bu günnän, angısında bulunêrız, hem bundan bilä kaybederiz mutluluu. Zor şükür etmää onun için, neyimiz yok. Hadi bakınalım doz-dolay. Var mı örtü, angısının altında saklanêrsın? Var mı hergünkü emeyin? Kafadarların, yakın olannarın var mı? Eer cuvap edärseniz var, ozaman çalışın şükür etmää. Beki siz deyeceniz: var, ama isteerim taa zeedä para, taa ii ilişkilär, taa çok vakıt dünnemizi görmää deyni, taa zabun olmaa, taa kaavi ya da taa nelärsä buna benzeyän. Çalışın esap almaa onu, neyiniz var. Bibliya deer: kim esap alêr lüzgeri, o ekämeyecek. Kim esap alêr bulutları, bişey biçmeyecek. Eer siz neetinizä koyduysanız olmaa en ii, en zengin, da taa aaza kayıl olmêêrsınız, bilin ki çok zeedä boşa kendinizi ezeceniz. Biz Allahın yarattıı, bu erdä hepsi käämil hem ideal olmayacek, ama uslansın cannarımız, zerä Hristos bizi giidirdi kendi paklıına, onun aşırı biz olêrız käämil hem ideal.